Tinamit reh Chi B'aatz', ayu' wilkooj chi rik'uhtjiik i qak'aay, i kikamaj, también qakamaj, hoj aj kemol ayu' chipam i qatinamiit. Wilik taqe po't, wilik i b'uut, wilik chu'nchel, wilik i bufanda, nq'oraa' reh nkikoj chi kik'ux taqe k'ijol q'ahxoq, wilik wo' taqe perraje, wilik qayehaa' hoj, qayehaa' ko' tz'ihb' naah chi típico. Wilik taqe kok' camisa keh taqe kok' qahalak'un, wilik taqe llavero, wilik taqe servilleta. Nqak'am chaloq kok' taq taqe kok' qak'aay ayu' chipam i tinamit wili chi rik'uhtjiik. Dios taq aweh, aha' wilik i na'an taq i hat, hat taq k'ijol q'ahxoq rik'uhtjiik i qawii', hoj aj poqom, ayu' nkorjiik i qakeem, ayu' hoj aj k'ay po't, hoj aj kemol, ayu' pan qatinamiit Chi B'aatz'. Keeb' wo' taqe je' rikab' wili, wilik wo' taqe je' rikab' wilik xtireh qatinamiit, je' rikab' ayu' re' Tactic re' wili xtireh qatinamiit. Re' wili xti ceremonial. Palik, arco re' xti qakeem, re' xti wili qapo't i hoj aj Tactic. Re' wili nkiq'or chik reh yu'naak pan kaxlan q'orik re' ceremonial, re' tradicional re' taqe keej chik. Taqe wa' tokoom chik figura nkik'am chaloq re', re're' tradicional chik. Qojkam wo' hoj pan Facebook como Tejidos Tactic. Nitaq'anik pan tokoom tinamit, je' rikab' nkipahqaaj wo' cho qeh, je' rikab' Estados Unidos qataq'aam chik, je' rikab' Canadá qataq'aam chik, España qataq'aam chik taqe indumentaria más nkipahqaaj re're' qatinamiit Tactic, re're' Tamahú.